Ҭурҳан, уажәы ари Аԥсны иуаҳаит нас. Информациақәа иаҳа. Аиау, аиау. Урҭ рганала иуҳәо, иуҭаху, иуҳәар иуҭаху акоума? Иау, иау. Исҳәо шԥа? Сара Хәымца Ҭурҳан соуп, Ҭырқәтәыла адиаспора инхо аӡә соуп. Сара иахьатәи Аԥсны аҭагылазаашьа уааигәырӷьаҵәа иаҟоуп. Уажәы-уажәраанӡак аԥышәарала акыр имҩаԥыргеит алхрақәа, Арӡынба иаамышьҭахь Багаԥшьгьы, Анқәабгьы, уи амышьҭахь Ҳаџьымбагьы, изегьы ҳа ҳхадацәа роуп, ихаҳҵоит изегьы. Шәара Аԥсны иааҟашәҵо, шәара иалхны ишәымоу, ҳара ҳзы деиҳабуп, уи ахҳәаара ҳара иаҳусӡам. Ҳара диаспора иаҟоу, Ҭырқәтәыла иаҟоу, амҳаџьыррахь иаҟоу ҳара аԥсуаа, иахьатәи иҭагылазаашьа сара сыхшыҩла, са сгәаанагарала абас сахәаԥшуеит. Абааԥсы, ҳазшәыҳәоит, абри Қьалашьбеи иаамышьҭахь, даныршь аамышьҭахь иԥацәа рыбжьара иаҟалаз, убасҟантәи ашықәса, 1808 шықәсанӡак, 1838 шықәсанӡак иаҟалақәаз акыр шәазхәыцыр, убри аҭоурых шәара ҳаиҵбахьа ижәдыруеит, шәа шәыбзоурала иаҳҵаз роуп. Убасҟан иҳахьқәа зегьы бзиа ҳазхәыцып. Убри Қьалашьбеигьы иԥацәа Асланбеигьы, Сафарбеигьы, уи аамышьҭахь иааиз Омарбеигьы, Ҳамиҭбеигьы, уи аамышьҭахь рҵыхәтәа шыԥҵәаз даргьы егьрымхаӡеит, аԥсуаа егьрымхаӡеит, аԥсуаа реиҳараӡак Ҭырқәтәыла ихҵәан, адунеи иԥхьаӡа иқәыԥсеит, изыхҟьаз абри аимакроуп. Уи ҳара иахьатәи иҭагылазаашьа аан, шәара Аԥсны иаҟоу аԥсуаа, шәара шәыԥсадгьыл аҟны шәаҟоуп, шәыԥсадгьыл аҟны амч ду шәымоуп, шәшьамхы амч